उबलय् बर्मा, थौंकन्हय् भाषां म्यानमार धायेमाःगु थ्व देशया उबलय्‌या महास्थविर रवे थुं भन्तें नं च्वयाबिज्याःगु यःम्ह म्ह्याय् नांगु उपन्यास ब्वनाच्वनागु खः। थ्व यःम्ह म्ह्याय् नांगु चाहिँ उपन्यास नेपाःया छम्ह म्ह्याय् मचा गणेश कुमारीया नां, वय्‌कःया जीवनय् आधारित खः। वय्‌कःयात थौंकन्हय् चाहिँ धम्मवती गुरुमां धयागु नामं चाहिँ नां जाः। वय्‌कःया नामं च्वयातःगु पति थ्व यःम्ह म्ह्याय् उपन्यास ब्वनेगु झ्वलय् चाहिँ थौं चाहिँ न्याब्व ब्वने त्यना। थौंया ब्वय् 12गू च्याप्टर खः, थुकिया उपशीर्षक जोनी लाइन खः। बर्मी भाषां नेपाल भाषाय् भाय् हिलातःम्ह भिक्षु ज्ञानपूर्णिक खः। थ्व किताब धर्मकीर्ति विहारं पिकयातःगु खः। आः न्यनादिसँ, थ्वया चाहिँ किताबया चाहिँ 12गू च्याप्टर जोनी लाइन। थुकथं सुरु जुयाच्वंगु। बर्मा देश वनेत पिहां वनाः कुशीनगरय् थानाच्वंपिं मिसामस्तय्‌त काः वंपिं थौं थ्यंकः वइ धाःगु समाचारं आशा कयाः लँ स्वः वनाच्वंपिं मध्ये गणेशया अबुजु श्रीमान हर्षमान दकलय् इतिमिति कनाच्वन। सन्ध्या इलय् थ्यंकः वइ धायेवं हे न्हिच्छि तप्यंक ज्या याये मफु। जुरु जुरु दनाः वइगु लँय् मिखा छ्वयाः आशा कयाच्वन। म्ह्याय् मय्‌जु थःपिं थें गृहस्थी मखुत, बुद्धपुत्री रूप धारण यानातये धुंकल, छेँय् तःन्हु तक नापं च्वनी मखुत। उकिं म्ह्याय् मय्‌जु च्वनेत ज्यूगु विहारया लागि नं बिचाः यानाच्वनाच्वन। अले सँ खानाः म्हासुगु वसतं पुनाः मेगु भेष जुयाच्वनीम्ह म्ह्याय्‌या रूपरेखा नं स्वये आपुलु जुयाच्वन। प्यला न्यालां मयाक स्वये मखंगुलिं म्हधिकः तःधिकः जुयाः वइम्ह म्ह्याय्‌यागु शरीरया आकार प्रकारयात गुने यानाच्वनाच्वन। याकः म्ह्याय् दकलय् यःम्ह नुगः हि जुयाः नं यःगु कथं जूसां बायाच्वने मफु। उकिं नापं ब्वना हयेत भक्त कृष्णयात विशेष सुचं बियाछ्वःगु, थौं अवश्य थ्यंकः वइ। मां अबु दाजुकिजापिं स्वयाः नं बुद्ध शासनयात विशेष स्नेह दुम्ह थ्व म्ह्याय्‌यात बांलाक हेरबिचार मयासें गाःगु मखु। न्हापा स्वयाः अप्वः धाःगु पूरय् यानाबी मालीगु हे जुल। उगु भावनां यानाः यःम्ह म्ह्याय्‌या अबुजुं मेपिनि स्वयाः नापलायेगु इच्छा अप्वः जुइकाच्वनाच्वन। निभाः जः बुलुया वयेवं तुं ललितपुरपाखे मोटर छगः छगः यायां धराधर थ्यंकः वयाच्वन। श्री हर्षमानया छेँ जहानपिं थःथःगु छेँय् सुम्क च्वनाच्वने मफुत। मोटर दिकेगु थासय् मुनाच्वनाच्वन। अन पियाः छगः छगः यायां वयाच्वंगु मोटर स्वयाच्वन। इपिं थें तुं शुभलक्ष्मीपिनि छेँ जहानपिं व थःथितिपिं छथ्वःसिनं नं मोटर गेटय् काः वयाच्वन। छगः थ्यंकः वयेवं वल ला थें धकाः पियाच्वंच्वं मोटर प्यंगः न्यागः थ्यने धुंकाः तिनि छगः मोटरय् काः वःपिं च्वना वःगु खनेदत। मोटर इमि पुचलय् दिकेवं मोटरं छम्ह छम्ह यायां क्वहां वल। काः वयाच्वंपिं सकलें मोटर छतलं चाःहिलाः स्वयाच्वन। भक्त कृष्ण, श्रीमती लक्ष्मी माया व ल्यूने म्हासुगु वसः पुनाः मेगु भेषय् वयाच्वंपिं मनोहरा देवीपिनि निम्ह तःकेहेँ। म्ह्याय्, जि म्ह्याय्, गणेश ग्व हँ, गणेश? अबुजुं यःम्ह्याय् मोटरं क्वहां वःगु मखनेवं क्वहां वःपिन्के सासः हे मल्हासे न्यनाच्वन। म्ह्याय्, जि म्ह्याय्, मवः ला हँ? प्रतिनिधि भक्त कृष्णया ख्वाः खिउँ, म्हुतुं खँ पिहां वये मफुत। गणेशं च्वयाब्यूगु चिठी जक म्हिचां पिकयाः छ्यं हीकाः चिठी न्ह्याः दय्‌काबिल। छु, व मवः ला? खः कका। गणेशं व बर्मा देशय् ज्यूकथं थ्यंकः वने त्यना हँ, धयां मानय् मजू। भक्त कृष्णं छगः छगः यायां बुलुं धया यन। छि तसकं छि यानाः पनापनि मजुइक ख्वाः पाउँकाच्वने धुंकाः श्री हर्षमानं श्रीमती हेरा थकुंयात बागः मिखां स्वयाः, वन, छं म्ह्याय् ला मन्त। थथे हे जुयाच्वंसा सिनावंसां स्वये खनी मखुत। हरे! दिक्दार सलं हालाः मनूतय्‌गु बिचं झ्यातुक छपलाः छपलाः यायां पलाः छिनाः लिहां वन। श्रीमती हेरा थकुं व मेपिं भक्त कृष्णके जूगु खँ न्यंन्यं ल्यूने थ्वः थ्वः मुनाः लिनाच्वन। श्री हर्षमान छेँ थ्यंक छ्यं क्वछुनाः लिहां वन। ल्हातिइ म्ह्याय्‌यागु चिठी तर ब्वने तकं ल्वःमं, होश चित्त छखे। श्रीमती हेरा थकुं नं थःगु शोक सुचुकाच्वने फुसां मिजंयागु शोक स्वयाच्वने मफुत। उकिं काय्‌पिन्त सःताः नापं यंकाः सान्त्वना बीगु खँ ल्हात। थः म्ह्याय्‌या लागि हे थुलि तक शोक यानाच्वना बिज्याये माल का। छु म्ह्याय् मय्‌जु बुद्धि मदुम्ह ला? व स्वयं स्वयं जुयाच्वने सः हे सः, विद्या सय्‌के धुंकाः हाकनं याउँक व हे वइ नि। छु धया? वनाच्वंम्ह दिनाः श्री हर्षमानं लिफः स्वयाः झ्वकय् जुल। लिपा हानं विद्या सय्‌काः छन्हु लिहां वइ धकाः छं मतिइ तया ला? व उमेर मगानाः पासपोर्ट मजूगुलिं थौं तक इन्डियाय् थानाच्वंगु छं बिचाः यानाः स्वसा। बर्मा देशय् मथ्यंसे इन्डियाय् अनला थनला मदय्‌क चाचाःहिलाः गथे जुयाच्वनी स्यू ला? आः थें लिहां मवःसे च्वनाच्वंसा हानं गुलि बिस्तार जुइ तिनि थें मस्यू। धाधां न्यन। छु आः नं कुशीनगरय् तिनि धाल ला? आम चिठी ब्वनाः स्वया बिज्याहुँ ले। श्रीमती हेरा थकुं नं ज्वना वःगु चिठी क्यन। अले तिनि श्री हर्षमानया चिठी ब्वनेगु लुमंसे वल। सकलें छेँ थ्यंकाः फ्यतुइ तिनिवं श्री हर्षमानं चिठी सकसितं क्यनाः खँ न्ह्यथन। मज्यू, मज्यू, कलकत्ता स्वयाः पिहां वने धुन हँ। वनाः काः वंसा तिनि जी। ए धनकाजी, छ व भक्त कृष्ण नापं कलकत्ताय् हुँ। श्री हर्षमानं तःधिकःम्ह काय् धनकाजीत धायेवं सकलें अचम्म चायाच्वन। श्रीमती हेरा थकुं नं खँ त्वाःल्हानाः धाल, कलकत्ता वनाः इमित गन माः वनेगु? वइगु चिठी नं अन च्वने थन च्वने धकाः च्वयातःगु मरु। भिक्षु नापं हे मखु ला? छु, भिक्षुपिनि विहारय् च्वनी का। कलकत्ताय् बर्मी विहार दु मखु ला? अन हे हुँ रे। समय बिकाच्वने मज्यू, कन्हय् हुँ। नापलात कि जबरजस्ती यानाः जूसां ब्वना हि, वं म्हां धायेवं त्वःता थके मज्यू। श्री हर्षमानं हथाय् चाचां धयाच्वन। ज्यू हस् ब्वा, जि वने। नापलात कि यःगु थजु त्वःता थके मखु। अँ, ज्यू, कन्हय् हे वनेमाली। कलकत्ता थें ज्याःगु तःधंगु शहरय् अनला थनला मदय्‌क अकमके जुयाच्वन धायेवं थाकुइ। इपिं बर्मा देश वनेत नं अःपुइ मखु। थ्व म्ह्याय् थःगु मनं तुनाः लिहां वइम्ह म्ह्याय् मखु। थ्व वइ मांम्हं थें जक न्ह्यागुं धाःथें यानाः म्ह्याय् मतिइ दुथें न्ह्याथाय् नं त्वःता तःसा छन्हु बांलाक दुःख सी का, स्यू ला? का, माःगु ठिक याना ति, भक्त कृष्णत सःताः कन्हय् सुथ न्हापां पिहां हुँ। थुकथं धनकाजीं केहेँचित ब्वना महसें त्वःते मखु धकाः कलकत्तापाखे वनेत भक्त कृष्ण नाप सल्लाह यानाः तुरुन्त लिमलाः फमलाः प्रबन्ध याना जुल। थौंयागु न्याब्व नं थन हे क्वचाल। मेगु खुब्व कन्हय् न्यनादिसँ।